Kithabu cha Isaya murengo 33. Unabii wa kukombolwa kula kwa atesi. Shauriyo uwe mwanongi, uriye k'udzanongwa-nongwa. Usalitiye, idzaho k'udzasalitiwa. Ndo uricha kunonga-nonga uwe nawe undanongwa-nongwa. Na ndo uricha kusaliti uwe nawe undasalitiwa. Ee Bwana, fuonere mbazi. Sisi fudzakuluhira uwe, fwangize nguvu kila madzacha. Fuokole wakathi wa thabu. Makabila gakachimbira garihosikira kududumiza kwa mumiroo, mataifa gatsawanyika urihorungarara. Mateka enu, henu mataifa, makundzumanywa here mabulu, mavamiwa here ndzije mavamiazho. Bwana adzakunywa, mana anakala hat'u ha dzulu. Adzaidzaza Sayuni na hachi na hukumu ya hachi. Henu at'u a Jerusalemu, Bwana andakala msinji imara kwenu. Andakala wokolwi munji, hekima na maarifa. Kumwogoha Bwana ndo funguo ya hazina ii. Lola, mashujaa ao manarira kondze, ajumbe a dheri manarira kwa utsungu. Barabara zidzarichwa, ngira k'azina charo kaheri. Kilagane kidzabandwa, mashahidhi manav̱udhywa. K'ahana aishimiwaye. Ts'i inanyala na kuuma, Lebanoni idzanyauka. Sharoni idzakala nyika, nako Bashani na Karimeli, mihi inakut'a makodza. Bwana anaamba, "Vikara ndaurungarara, nindadzanula na ndadzilika. Mahendo genu ni here wiswa, kidza ni here makodza mafu. P'umuzi zenu ni here moho undiwoviocha. Na at'u a mataifa mandaochwa makale ivu, mandakala here vitai zha miya vidzizhothemwa vikaochwa. Sikirani gao nirigogahenda ninwi murio kure, na ninwi murio hehi, kubalini wadimi wangu." At'u enye dambi mario Sayuni managoha. At'u masiomugoha Mulungu manathethema na kuamba, "Ni h'ani kahi yehu adimaye kuishi na moho uochao tikitiki? Ni h'ani kahi yehu adimaye kuishi na moho uochao kare na kare?" Ni iye athuwaye hachi, anenaye maneno ga karakara, iye av̱udhaye faidha ipatikanayo kwa dhuluma, iye akahalaye kuhala hongo, iye aziaye masikiroge ili asisikire uv̱oro wa walage, iye afinyaye matsoge ili asione uthiriri. Mut'u iye andaishi hat'u ha dzulu, chimbiriroye indakala ni ngome ya miamba. Andagerwa chakurya che kwenda, na madzige k'agandagoma. Mstari wa 17. Insi ya muthawali mubomu. Mundamona muthawali kahi za udzowe, mundaona insi nyalamu idziyoenera kure. Kahi za mioyo yenu, mundaaza zho murizhokala mukitishwa na muambe, "A hiko ye ofisa mubomu? A hiko ye ariyepima kodi? A hiko ye ariyeimirira minara?" Aryahu at'u akali k'amundaona kaheri. At'u enye maneno makomu musigogadima kugaelewa, enye lugha njeni musiyoielewa. Lola, mudzi wa Sayuni, mudzi wa kuusira sherehe zehu. Matsogo gandauona mudzi wa Jerusalemu, makalo ga dheri, hema risirodima kuuswa. Vizingizhe k'avindang'olwa hedu nyugweze kutoka. Ela kuko Bwana wa nguma andakala unga naswi, hat'u henye miho mialamu na vidzoho zhalamu. Hat'u hasihokira dau na kasiaze hedu meli ya viha. Mana Bwana nde mulamuli wehu, Bwana nde mutunga sheria zehu, Bwana nde muthawali wehu, iye andafuokola. Nyugwe zenu za meli zidzaregera, k'azidima kuunya wo muhongohi, hedu kurikunjula ro t'anga. Ela vit'u vinji zha mateka vindagazhwa, na hatha ao enye virema mandapata muthalo wao. K'ahana mut'u yeyosi akalaye Sayuni andiyeamba, "Sifahiwa bule," o at'u matoao mumo mandasamehewa uthiriri wao.